Pan jenaj la' q'iij, jenaj la' tuut xiq'or la': Nwaaj nijalam so' wach ninaah, yu'na niyok'om mahnik' oq rooq eh nwaaj nib'an nech'oq je' ruuk' maruutz' laj paach' reh, nki la'. Nwaaj nipach'em je' ruuk' xa maruutz' kinaq'ax kuuk' pach'anik nib'an reh, nki la' tiwey. Je' la' re' xib'an, xooj la' ruuk' ruk'ula't. Naxponik la' ar xiq'or la' koq reh ruk'ula't: Tuut, cha'n ta so' ato'b'il, ma' jaruuj ta chayok' so' nunaah, eh kire' naq enaq naxih so' wach wiin, eh enaq til nwaaj chi naq enapach'ej wiin, xa maruutz' i kuuk' paach' ina'n reh, nki la' nchi tiwey koq reh aj yok'nel nahis, xoq wo' cho. Tareet, nki la' tuut. Ma'xta la' nka'n kik'utaaj chi kib'iil kiib', xa jutzulkeeb' la' kamanik la' an tuut, xiyok' loq nahis, ke' ru' xixih, xp'ut la' b'anooj pach'anik, q'inal la' reh holonkiil xkanaa'. Holonkiil marutz'lik wach nchi paach' la' xkanaa'. Naxkikohlaaj wii' la' pach'rik nahis o tiq'rik nahis taqe tuut, re' tuut ku re' kipach'ej naah, uktik la' toq, xa iloj la' chi'an, chi' la' risik'im jenaj ye'aab'. Cha' la' nchi aj pach'anel xiq'or la' reh tuut chi jariik nasik'. ¿Ojik on chi nawaaj pan komon o pan k'iche'nel? Ta ma'xta, nki la' chi wach nchi ke' kipach'ej naah. Ma'xta ru', re' chi nisik'im ha' wii' la' nchi wilik rimeexa atiyoox maj ar naq tinwaaj nikanaab' nchi tojb'al aweh, k'axb'al aweh, nik' pa' timaal nchi atz'a'uub' chi riij kamanik xa'n wiin, re' hoj aj Poqomchi' ma' je' ta nqayeew nchi tumiin pan kiq'ab' qas qachaaq', nik' pa' mal hoj aj kojonel ma' je' ta nqayeew tumiin pan kiq'ab', je' kab' no' nka'n noq qakamaj o nooj qaq'or noq kikamaj, ar nqayeew chi wach kitiyoox, ch'iit xkikaab', ch'iit xkikapeew, nki la' nchi tuut reh. Ma'xta ru', ma' kurman ta an chayu' pan niq'ab' tumiin, xa norje' wo' ru', ma' je' ta nqa'n hoj je' re', hin ma' je' ta hin kojonel, ma' nikoj ta tiyoox, ma' nikoj ta chee', ma' nikoj ta yeso, ma' nikoj ta Dios, hin ta b'irik Dios chi niwach, nki la' tuut. ¿Jwari' naq'or je' re', tuut? Xa kinki wa' ma' je' ta nikoj Dios, nki la'. Cha' la' tiwey re' ke' kipach'ej naah ma' je' ta raaj ahnik, kahnoq pech je' re', rikoj ma' rikoj tiyoox ma' re' ta wo' hin, rikoj ma' rikoj Dios ma' re' ta wo' hin, nki la' tuut. Je' re' k'aru' tuut, kinooj pe, nki la'. Tareet ta ru', xa ku raaj je' ti niq'or aweh, ma' nikoj ta Dios, lik ta naq cho Dios, wilkeeb' na naq taqe ha'lak'un je' ruuk' kikanab'jik ru'um kituut kajaaw, o taqe qas qachaaq' wach oksik taqe ha'lak'un pan taq b'eeh, o nib'aa' pan taq b'eeh, lik ta naq qajaaw ma' je' ta naq lik nib'aa' ru', eh je' wo' chik wach sik aj leq', eh taqe kikimik wach chaq'lamkiil taqe, k'achalkeeb' k'ux taqe, rib'anb'al k'uxkiil taqe, je' ru' ma' til ta más nikoj qajaaw Dios, je' wo' chik q'ee' kinkaqrik maj re' taqe nik' pa' maak keeb' pan taq política, lik wo' je risik kitz'aaq, leq' nka'n kuuk' chi'nchel, lik ta naq Dios riyeew naq q'ab' je' re' ru', nki la' nchi tiwey ru'um rik'aa. Eh kire' la' chik ku' nchi tiwey re' ke' kipach'ej naah, ta la' raaj ahnik, xooj la'. Ma' je' ta nwaaj choqonik hin, nki la', xooj la'. Ke' la' naxponik chi' paat, loow la' naj tuut lik la' ar. Wilik no' rikiib' oq rika'winaq rihab'il tuut, xib' oq kijeb' wo' ntihaab' xixih la' naah, ma' xihimaj ta la' naah, xa kach'kach' la' chi'an naah, xa je' la' chik q'an tz'a'p lik pan naah, ma' mitz' k'olhik, me' ta chik nahis nka'yik, xa ch'uwa' chi'an tuut, xa saal chi'an taqe rooq, chi'nchel me' ta chik k'achareel wach, wirik la' an ar. Raaj la' wo' naq rixihim naah chi q'ab', ma' nooj ta la' chi q'ab' ruuk', kich'kich' la' chi'an, eh xook la' cho yo'jik ruuk' tiwey, xook la' koq rajiim pa ripaat nchi tiwey re' nchi ke' b'anik cho yok'nik nahis o pach'nik nahis, xiq'or la' reh. Tuut, nki, ¿jariik xak'ul cho?, nki la' reh. ¿O ma' holohik ta akamaj xinib'an je?, nki la' reh. Ta ma' re' ta re'. O ach'aqb'al nawaaj, maj hin ma' je' ta xinlow je atz'aaq, junwinaq kinkawek', junwinaq wo' xayeew kahnoq wiin. Ta ma' re' ta ch'aqb'al nwaaj. ¿Jariik nak'ul cho ru'? Xe' ti chaal niq'or aweh. Hin ma' nikoj ta taqe aj, ma' niyeew ta kiq'iij eh ma' nikoj ta taqe aj pach'nel nahis, o re' taqe aj yok'nel nahis, ma' niyeew ta kiwa' reh, nki la'. ¿Jwari' ma' nayeew ta kiwa' reh ru'? ¿Jwari'? Porque xinyok' anaah. Cha'ej pe ti niq'or reh, ma' niyeew ta juntz'ut kiwa' reh, ma'xta b'ih wilkeeb', nki la'. ¿Jwari' naq'or je' re' xq'un? Ha hin ru' k'achalkiin, kinatz'a'j, chawilow. Kire' ti xineel loq chi' paat, nawilow nanaj tuut lik ar, xa kach' chi wach naah, xa ch'uwa' chi'an, ma' rixihim ta wach naah, wilkeeb' ta naq taqe aj esnel nahis kiyok' naq chi naah tuut re'. Eh chajariik nwaaj reh, maj ma' je' ta chi' chalik wuuk', ma' chi' ta rik'ulik loq wuuk', nki la' chi'an nchi tiwey. Lik ta naq wuuk' ru', chayok' naah kinatiq'aa' ta naq wiin, ewo' nib'an je rihin no', lik ma' chi' ta rik'ulik wuuk', ma' eta wo' nooj niqerej hin, nki la'. Naraq na chi riij yu'na tuut, re' qajaaw Dios je' re', nki. Re' qajaaw Dios ma' je' ta eqoj-ooj rik'am riyeew q'ab' qeh chi pa' jariik nqa'n, ku najik qasik'im, je' ka' chaal nib'an hin awuuk', xchaal nsik' nijumehq'iil chi chaal niyok' ninaah, eh hat xayok' wo' je ninaah. Re' re' ma' je' ta chi' richalaal yu'. Uri re', je' re' naa. Oh, ke' yu'na xinraq chi riij. Je' re' riwii' an qajaaw.